«Aquí», diguèt Bertomiu, «aquí lo pas. Veses pas, Tòni, aquel trauc pel bordigàs? Acocorra-te, lo sac dubèrt a ras de tèrra, lo tamarre, lo te butarem. Vendrà sus tu, se margarà dins lo sac, sarraràs de las dos mans, te levaràs e nos portaràs la bèstia.» Tòni s'acocorrèt, lo sac dubèrt, s'escampilhèron los convidats, cridavan: «Tamarre! Oh! Tamarre! Oh! Oh! Tamarre! Oh!» Mas los cridals se fasián luènh. Tòni, dins d'abòrd, los ausiguèt pas mai, mas esperava pr'aquò. Tronèt un còp. Tronèt dos còps. Tòni se mudèt pas de plaça. Los braces li dolián de téner lo sac dubèrt. Alara, qualqu'un sonèt doçament: «Tòni! Tòni! Vèni! Daissa lo sac!» «Que me vòls? Qual siás?» demandèt el. E ben, Tòni s'abriga dins lo secador amb la Guilhèma. E bon, coma an freg, se sarran l'un contra l'autre. E après, bon, coma an encara freg, en causa dels vestits banhats, tiran los vestits e s'endormisson sens pensar a mal. E l'endeman, los autres que los cèrcan, que s'inquietavan de los pas veire tornar, los tròban atal, nuses dins lo secador, e creson qu'an fait causas e que la familha es desonorada. Donc, lo paire de la Guilhèma demanda reparacion, e coma reparacion, lo paire de Tòni ditz: «Ben, los calrà maridar.» Alara, Contes del Balsàs es un obratge de Jan Bodon. Jan Bodon es un autor d'Avairon, qu'a un estile fòrça particular. Pensi qu'es un pauc lo sol al monde a aver aquel estile. Es a l'encòp, tota la literatura orala se sentís dins los contes, las causas, las istòrias de personas que se contan a las velhadas, mas i a tanben una granda competéncia literària, un estile qu'es a l'encòp fòrça simple e a l'encòp fòrça literari e fòrça... Donc, i a aquò e tanben una mena de desespèr que se sentís un pauc dins tota son istòria de monde, a cada còp que son pas a lor plaça dins lo monde, es totjorn un pauc l'istòria de... Donc, siá dins lo fantastic, son de personas que partisson dins un autre monde, siá dins lo realista, son de monde que capitan pas de trobar lor plaça al mitan dels autres. Es totjorn un pauc aquela istòria, donc aquí, aqueste còp, s'acaba plan, perque fin final es pas tot sol, mas i a d'autres còps, es pas totjorn tan joiós qu'aquò. I a quicòm que me tòca dins Bodon es, primièr, aquela escritura qu'es unic e lo biais que cada personatge es unic tanben, aquel biais de descriure un monde que an pas tròp de causidas, son un pauc portats per los eveniments coma aquel, e se retròban maridats fin final e a pas res fait per. Donc, es aquel, lo pes del destin tanben. Sèm dins un sègle tanben, sabèm pas tròp ont anar e sabèm pas se aurem tròp de causidas, e donc aquel pes es quicòm que me tòca.